ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓢ ꓞꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓦꓬꓸˍ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓪꓳꓽ ꓔꓳ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓜꓳꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓝꓮꓲ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓻ ꓐ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓠ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓹ ꓧꓼ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠ ꓑꓳ ꓬꓲ ꓪꓳꓽ ꓐꓱ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓔꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓕꓯ ꓠ ꓑꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮꓽ ꓒꓵꓽ ꓮ ꓑ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓢ꓿ ꓠ ꓑꓳ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓐꓱ ꓪꓳꓽ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓦꓬꓸˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓢꓲꓼ ꓐ ꓡ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓔꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓫꓵ ꓑꓰꓼ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓬꓹ ꓧꓼ ꓠꓬ ꓠ ꓑꓳ ꓪꓳꓽ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓪ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓔꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓖꓴ ꓓꓳꓽ ꓢ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓬꓲꓻ ꓫꓵ ꓑꓰꓼ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓥꓪ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓫꓵ ꓑꓰꓼ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓚ ꓟꓳ ꓚ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠ ꓑꓳ ꓔꓯ ꓖꓸ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓢꓲꓼ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓢꓲꓼ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓬꓹ ꓧꓼ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓫꓵ ꓑꓰꓼ ꓡꓰ ꓔꓴ ꓬꓰ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓲ ꓠ ꓑꓳ ꓔꓯ ꓟ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓫ ꓣꓴ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓳꓼ ꓠꓲꓹ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫ ꓣꓴ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫ ꓣꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓯꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓵ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓯꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓪꓳꓽ ꓐꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓦ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓚꓬ ꓬꓲꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓦꓬꓸ ꓟ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓐ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓹ ꓧꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓡꓯ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓹ ꓧꓼ ꓕꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓐ ꓡ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓠ ꓑꓳ ꓪꓳꓽ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓤ ꓟꓽ ꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓛꓬ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓫꓬ ꓪˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓲꓼˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡꓯ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓦꓬꓸ ꓟ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓢꓲꓼ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓦꓬꓸ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓦꓬꓸ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓳꓽ ꓔꓳ ꓛꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓟ ꓧꓳ ꓓꓰˍ ꓟ ꓟꓲ-ꓣꓷ-ꓮ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓘꓳ-ꓣ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓠꓱ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓲ ꓠꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ-ꓬꓲꓼ ꓠꓲ ꓮ-ꓐꓱ ꓗꓷ-ꓬꓲꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓲꓼˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡꓯ꓿ ꓢꓳ-ꓡꓴ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓦꓬꓸ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓲꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓲꓼˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲꓻˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓹ ꓧꓼ ꓕꓯ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓠ ꓑꓳ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓐꓱ ꓪꓳꓽ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓤ ꓟꓽ ꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓰ ꓛꓬ ꓖꓶˍ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓕꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓫꓬ ꓪˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓡꓯ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡꓯ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓦꓬꓸ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓢ ꓔꓯꓹ ꓔꓯ ꓘꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿